Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Kua lagomatai ai he Secretariat he Pacific Community a Niue, ke liu onoono mo e talaga e taha lā matafakatufono fakalatalata, ke lata mo e tau moui magafaoa he motu. Taute e tau kumikumiaga he faahi malolō tino mo e tau fanau he aoga tau fanau ikiiki, ke lata ai mo e gagao hepatitis B. Kau fakalataha e tau takitaki he tau faahi gahua he fakatufono, ke fakalaulahi e tau loto matala, ke fakagahua e tau fakatokaaga gahua he fakatufono. Kua fakatoka ai he fale tupe ke hafagi fakaloaloa ha lautolu a tau tulā ke he mahina nei, ha ko e tau manako he tau tagata mai he falu kumikumiaga ke he tau nei. Hane fai gahua e fakatufono ke moua lagomatai ke lata mo e taha lā matafakatufono fakalatalata, fakamahino ke he tau fekau fakamagafaoa. Ne tuku atu ai e ole fakatufono ke he Secretariat he Pacific Community ke he mahina Sepetema ke he tau kua mole, mo e kua hohoko mai tuai falu a tau pulotu mai he SPC, ke lata mo e tau fakatutalaaga ke moua e tau manatu mai he tau matakau kehekehe. Kua gahua kau fakalataha ai e tau pulotu mai he SPC, mo e Ministry of Social Services, ke pata fakalataha e tau talahauaga oti, mo e liliu onoono ko e heigoa ne kua lata ke tuku ki loto he lā matafakatufono fakalatalata nei. Ha i ai e fifiliaga he Fono Ekepule, ke liu e faahi gahua Justice, faahi gahua fakafili mo e fuafua kelekele, ke onoono ke he tau matafakatufono, ke puipui e tau tagata i loto he tau magafaoa takitaha. Ha i ai foki ne taha matafakatufono, ne kamata foki e magahala ne Ekepule Matua Fifine ko O'Love Jacobsen, fakahigoa e matafakatufono ia, ko e matafakatufono fakalatalata, ko e Family Protection Bill. So ko e ua e vala gahua ia, ke lali ke puipui e tau momoui he tau magafaoa, so ko e kua talia tei he Fono Ekepule, ke lali ke lalafi ua e tau matafakatufono nei, ke taha ni e matafakatufono, ke putoia oti ai e tau tagata i loto magafaoa. So ko e kakano ia ne taute ai liu fafagu mai e matagahua nei. Ko e lā matafakatufono nei to onoono ai ke he tau matakupu, tuga e tau mau hoana mo e mau taane. Tau tagata ne kua nonofo fakalataha ka e nākai la mau ia. Ko e tau magaaho ka vevehe ai he tau taane mai he tau hoana. Ko e tau fakatokaaga ma e tau fanau, pihia foki mo e tau fekau kaeke kua keli fakamamahi ai he taha he tau matakainaga he magafaoa. Mo e falu tau mena ne kua kitia ni kua lata ke lalafi atu ki ai. Nākai ko e tau mena mukamuka nei he talahau mo e faahi gahua ne kua lago ki ai e tau fekau, ka e mitaki ha kua maeke ke liu, ke lagaki hake e falu a tau gahua ne kua fita ni he taute he tau magaaho kua mole, ke lali ke fakatokatoka fakamitaki. Falu tau gahua kua fita he taute he tau tau kua mole, ka ko e lali a mautolu ai ke fakamaopoopo, ti ko e o mai e tau pulotu nei ke lagomatai ke tuku, ke tohi e matafakatufono fakalatalata nei. Ti ko e o mai a laua, ke fakatutala mo e falu a tau tagata he ha tautolu a motu, nākai maeke ke fakatutala ke he laulahi he tau tagata tuga tau VC, ka e kua fai fakatutalaaga a lautolu mo e tau iki fakafili ha tautolu, ha ko lautolu ka hane kitia e tau cases, po ke kitia e lautolu ka ha lautolu ne kua fakahala, ha ko e tau gahua po ke tau mahani ne kua nākai tonu ke lata mo e falu a tau tagata i loto he magafaoa. Ha i ai foki ni ha lautolu a tau fakatutalaaga mo e tau faahi gahua tuga e faahi gahua he tau leoleo, mo e Chief of Police, mo e faahi gahua fakafili foki ni, ha ko lautolu ia ne iloa tonu e kakano po ke e uka he gahua nei, po ke ko e, ko lautolu ka e tau faahi gahua ne kitia tonu e mamafa he gahua. Iloa foki au fai fakatutalaaga a lautolu mo e falu a tau ekalesia, falu tagata ni tokofiha, ka ko e lali nona e ke tukutuku ha lautolu a tau manatu, to fai magaaho ke liuaki mai e pepa nei, ke fakatutala mo e fono loa mo e falu a tau maaga foki. Ko e faahi tapu nei hane fai kumikumi mo e fakatutala ke kitia ko e puhala atu fēfē e tau manatu, mo e tau manako ke taute e matafakatufono fakalatalata nei, ke tū hagahaga mitaki, mo e mafola e tau momoui tagata fakamagafaoa. Kaeke ke mau e lagaki fakamua he tohi lā matafakatufono fakalatalata nei, to tuku atu ai ke he fakatufono ke fai onoono age ai, to fai fakatutalaaga foki, to maeke ke tuku atu ai ke he Fono Ekepule. Ko e liu fafagu mai, mo e amanaki, to maeke he matafakatufono fakalatalata nei ke putoia oti e tau mena, ne kua maeke ke puipui e tau tagata he tau magafaoa. Ko e tau kumikumiaga he faahi malolō tino ke lali ke moua e tau talahauaga, ke tuaga he gagao hepatitis B, mo e tau tiviaga ne kua taute ai foki, mo e tau fanau he aoga ikiiki. Ne pehē mai e taha hukui mai he Faahi Malolō Tino, ko e taha vala nei he tau kumikumiaga ke he tuaga he hepatitis B, ne kua taute ai he faahi malolō tino he lalolagi ko e WHO. Ha ko e manako ke tukutuku hifo e numela tagata ne kua moua e tau gagao nei. Ko e hepatitis B ne kua maeke ke lauia e ate, mo e uta fano ke he toto, ka e ha i ai e tau vai ne kua maeke ai ke puipui mai he tau gagao pehē nei. Ti ko e gagao nei ke lauia e tau ate he tau tagata oti, eke tau fanau ni hoko ia. Ti ko e mahuiga lahi he kumikumiaga nei, ne taute he matakau he tau faahi malolō tino he lalolagi, ko e World Health Organization, ke onoono ha tautolu ke lali ke tukutuku hifo e tau numela he tau fanau ka moua he gagao hepatitis B he Pasifika. So ke lali fakalahi a lautolu ka ha, ke tukutuku hifo ke lalo hifo he 1%, ke zero prevalence of hepatitis B, ke lata mo e tau tagata he Pasifika. Ko e fā e huki, huki fakapā he magaaho ne fanau e tama, huki ke ua aki he 6 e faahi tapu he moui, ke tolu aki he 3 mahina, ke fā aki he magaaho ka tū e 5 mahina he tama he moui. Ti ko e amaamanaki fakalahi ka ha kua gahuahua tei, mo e fai lagomataiaga e tau huki nei ke lata mo e ha tautolu a tau fanau. So ko e kumikumiaga ia, ke kitia kua moua mai mooli nakai he tau fanau e puipuiaga ia ke he tau huki, ha mena fai kakano ka ha ke he tau puhala ne, he magaaho ne ta mai e tau huki, neke teke kua nākai hako e puhala ne uta ke he tau huki ha tautolu he magaaho ne fakafano mai ai i Fisi, to hoko mai ki a tautolu he motu nei, pihia foki ni po ke tōmui e tau magaaho ne huki ai ha tautolu a tau fanau. Onoono atu ke he magaaho nei, he oti e tau kumikumiaga ia, nākai, monuina lahi a tautolu, kua nākai fai tama ne kua kitia ai, kua lata tonu a lautolu ka ha ke liu ke huki foki, ke moua e lautolu e puipuiaga ia. Ti to taha e fakaaue foki ke he matua fifine ne kua kamata mai e matagahua nei he ha tautolu a kumikumiaga nei, ko ia ko Mrs Mine Pulu, ti ko e fakaotioti a mautolu he magaaho nei he tau kumikumiaga ia, ke liuaki atu e tau hokotaki. Mahuiga lahi he kumikumiaga ia ka ha ke kitia e tautolu e tuaga he gagao hepatitis B ia ke he ha tautolu a tau fanau. Kakano, to nākai, ha ko e nākai fai fakakiteaga ke he ha lautolu a tau tino he magaaho, kaeke kua moua a lautolu he gagao nei, ato hoko atu ke he 40 tau tau ha lautolu e he moui ke. Ka hoko atu a tautolu ka ha ke he magaaho ia, kua lahi mahaki e gagao, ti kua uka lahi he magaaho ia ka ha ke tului. Ko e tau fakatutalaaga he atu Pasifika ne kua kamata ai ke he tau 2007, mo e liu foki ke he tau 2013, to fakamooli ke taute e taha kumikumiaga ke he tau 2014, ke he tau atu motu he atu Pasifika. Ko e tau motu ne tokologa lahi e tau fanau, kua fifili mai ni falu ke lauia ai ke he tau kumikumiaga nei. Ka e monuina a Niue ha kua tote e numela he tau fanau ke he tau aoga, mo e kua maeke ke lauia oti a lautolu ke he kumikumiaga nei. Kua o atu ai e matakau gahua ke he aoga tau fanau ikiiki, mo e iloa ko e toko 210 e fanau aoga, mai ia lautolu ia toko 11 ne nākai nonofo ke he motu, mo e tokoono ni ne kua nākai talia he tau mamatua ke tuku atu e fakaatāaga. Ko e manako ke moua ai e tau puipuiaga ha ko e tau gagao pehē nei, maeke ai ke pikitia foki he falu, mo e kua lata ke maama he tau tagata ke lali ke tukutuku hifo, mo e tului e gagao nei, ke aua neke lauia e tau malolō tino he tau fanau, po ke tau tagata he motu. Kaeke ko koe e tagata ne kua fitā ni he moua he gagao hepatitis B nei, maeke mukamuka lahi a koe ke, tuga pehē ka, mukamuka lahi he tagata ne kua moua, ke moua foki e falu he haana tau tagata he magafaoa. Moua tau he magaaho ka pehē pakia haana tino, ti ai puipui fakamitaki ha ke pili e tau mata motu, po ke fakaaoga auloa e tau mena tuga e tau kana nifo, po ke tau mena tafi fihafi, tau faga mena pihia, ke fakaaoga auloa mo e tagata ne kua fitā he moua he gagao nei. Ka e moua foki he magaaho ka fakalataha ai foki e matua taane mo e matua fifine, po ke fuata taane mo e fuata fifine, mua atu he magaaho ka pehē taha ia laua kua fitā ni he moua he gagao nei. Ka e manako lahi he magaaho nei ke he tau mamatua fifine, po ke tau mamatua he tau fanau, ke fakamolemole ke liuaki mai e tau pepa huki he tau fanau ha tautolu, ke maeke ke fakamooli e tau aho ne kua moua e lautolu e tau huki puipui ia, ke maeke ke fakakatoatoa aki e tau hokotaki ha tautolu he magaaho nei. To maeke he tau mata numela nei ke lafilafi atu ke hokotaki, ke liuaki atu ai ke he WHO, ke fakamooli ko Niue e taha motu ne tū tokolalo e tau numela tagata, po ke nākai fai tagata ne moua ai he gagao hepatitis B. Kua hohoko atu ai e tau takitaki ulu gahua he tau faahi gahua he fakatufono, ma e tau fakaakoaga fakalaulahi, hagaao ke he tau puhala gahua, ke fakagahua mo e kitekite atu ai ke he tau gahua fakalaulahi he fakatufono. Ko e fakaholoaga nei ne kua fakatupe mai he fakatufono Australia, ke fakagahua ai he matakau Pacific Island Centre for Public Administration. Ha ko e fakatokaaga gahua ha lautolu, ke lagomatai atu ke he tau motu ke malikiti hake ki luga e tau puhala gahua ke mitaki e tau matutakiaga mo e tau tagata, pihia foki mo e tau tuaga he tupe he kautū. Fakatutala mo e takitaki he faahi pule gahua he fakatufono, ke moua e tau manatu ke he mahuiga he tau fakaakoaga pehē nei. Mahuiga lahi e tau fakaholoaga nei ke lata mo e tau ulu gahua he tau faahi gahua. Ha ko lautolu ka ha e tau tagata ne maeke ke fakaholo e tau gahua he tau faahi gahua, mo e kitia ai foki e tau fakaholoaga. Ko e tau fakaakoaga hagaao ni ke he tau tuaga he tau matafakatufono, ne fakaholo aki e tau matagahua ha lautolu, ke maeke foki a lautolu ke kitia mahino e lautolu, ko e aoga nakai e tau fakaholoaga ia. Ha ko e mena mooli lahi e tau magaaho ke fakatutala ki ai, ke maeke ka ha ke taute e tau gahua i loto he ha tautolu a kautū. Ka ko e hoko mai ke he tau magaaho i mua ka ha ko e onoono a tautolu ki ai, kua holo mitaki nakai. Ha ko e falu magaaho ne fanogonogo foki a tautolu ke he fakatupeaga he matagahua, ke kitia foki ka ha e aoga foki he tupe kua fakaaoga fakamitaki. Ko e tau kakano ia ati fakaholo ai e tau fakaholoaga nei, ko e tau puhala foki ni ke fakatolomaki ki mua e tau fakaholoaga gahua he tau ulu gahua he tau faahi gahua, mo e kitia ki ai ke he magahala ne kua onoono a tautolu ke he vahā nei, lahi mahaki e tau gahua mo e loga foki e tau gahua ha tautolu he motu ne kua onoono ka ha, ne amanaki foki e fakatufono ke he tau puhala atihake, ke lata mo e ha tautolu a motu. Ko e taha matutakiaga foki hanei he taha fakaakoaga ne kua fita ni he fakahoko ai ke he tau 2013, mo e kua kitia kua matutaki ke fakalaulahi e tau maamaaga he tau tagata gahua, mua atu ki a lautolu e tau takitaki ne kua taute e tau fifiliaga. Ha ko e mailoga foki e tautolu ka ha ko e tupe he kautū, ha i ai he tau takitaki ha tautolu. Ti fa pehē ka ha e tau palagi he fa talahau, ke taute e tupe worth, ka ha e tupe ne fatifati ke lata ke he matua fekau. Ti amanaki a mautolu he faahi pule gahua ke holo mitaki e tau gahua he tau ulu gahua, mo e falanaki foki a mautolu ki a lautolu, ha kakano ni ha ko e mena iloa e tautolu. Loto matala e tau tagata ha tautolu. He kitia e tautolu ka ha i ai ni e tau tama mena ikiiki ne ai hokotia ka ha e tuga ne manako mai ha tautolu a tau takitaki ki ai. Ka ko e falu magaaho foki ka ha ne mailoga e tautolu na ke he tuai ni e tuaga takitaki, ke he tuaga foki e tau tagata ne gahua i lalo e kele takitaki he tau magaaho ne kua taute ha lautolu a tau gahua. Mo e amanaki foki a mautolu he faahi pule gahua ke holo ki mua e tau gahua ha lautolu, tau fakaholoaga gahua. Mo e amanaki foki ni ke tau fakaholoaga pehē nei kua lata foki ke matutaki ke he tau tagata gahua he ha lautolu a faahi gahua. Ha ko e puhala ni a ia ka ha ke kitia, ha ko e mena gahua auloa e tau tagata gahua he faahi gahua, ke kitia foki e mitaki mai he faahi gahua, kitia foki ka ha ko e holo mitaki he faahi gahua. Ne fakakatoatoa e tau fakaakoaga ke he aho nei, mo e amanaki ke liu atu ai e pulotu ne kua hoko mai ke he aho pogipogi, ke matutaki atu foki falu a tau fakaakoaga ke he tau motu tuga Samoa mo Fisi. Ke he Aho Gofua he faahi tapu nei kua kamata e tau fakaholoaga foou he matakau Kiwibank ke fakaloaloa ha lautolu a tau tulā hafagi. Kamata e tau fakaholoaga he Kiwibank i Niue he tau 2013, lalo hifo he matakau Niue Commercial Enterprise Limited, mo e ke he tau kua mole, kua lalafi fakalataha ai mo e Fale Tupe Atihake. Ko e tau tulā gahua ne kua matutaki mai he oti e Fale Tupe Bank of South Pacific, kamata he matahola 8 pogipogi ke he matahola 3 he magaaho afiafi. Pehē a ia e takitaki he Kiwibank ko Matt McPherson, kua fai fakatokaaga kumikumi ha lautolu ne kua taute ai mo e ke moua e tau manatu mai he tau tagata, ke he tau mahina kukū kua mole atu. Mai he tau kumikumiaga ia, kua iloa, ko e taha a puhala nei ne kua manako e tau tagata, ke fakaholo ki mua e tau fakaholoaga gahua he Kiwibank mo e Fale Tupe Atihake. Ne kua moua mai he fakakatoatoa he tau kumikumiaga ia, ko e 40 pasene he tau tagata ne kua manako ke he Kiwibank ke hiki e tau tulā hafagi ha lautolu. Ko e tau tulā hafagi foou ne kua fakatai ke hafagi ai he hafa e matahola 8 he magaaho pogipogi, mo e pā ke he matahola 4 he magaaho afiafi, mo e amanaki ke fakatai ai ke he taha e mahina e tau tulā foou nei. Fakaoti mai hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei, amanaki ni ke maeke ke o atu ai, ke kau fakalataha ke he aho fakatātā ha Makefu ke he Aho Faiumu, nākai nimo foki e aho he tau matua fifine he Aho Tapu, mo e Aho Tapu Fānau. Kia nonofo ā, monuina e okioki faahi tapu ne hagaao atu ki ai, mo e feleveia ke he faahi tapu ka hau. Monuina e pō.